Menang dan kalah, kalah tetap jadi abu, menang tetap jadi arang. Rombo tana ce pagat kau weri welu ce pu'u mosen, kau buang uang miliar untuk perkara. Kapan selesai itu uang? Bila kau menang itu perkara. Nggitu taen. Wih, ata mesen. Ata di'an kira-kira bantang cama. Ata di'an bantang cama reje lele. Nggitu. Nia hitu kaeng do'ong agu dungket ni. Lino ho'o sebetulnya harus di'a-di'a sama tau. Di'a-di'a. Di'a-di'a sama tau. Porong nai ca anggit pa tuka ca leleng. Sehingga mangan mongkon lonto. Neka koas nuhu kota, neka bekas nuhu kena. Cala rao neho ajo kali. Porong rao nuhu ajo. Masalah ngasang ase kae hitu cama nuhu senduk agu piring. Senduk agu piring. Senduk agu piring. Tetap kurut pande becur tuka. Konem rintuk tau dise, tetap kurut becur ngasang tuka. Pasang. Wedol agu ata bapa, ya ame nggo'o ase kae sampe tedeng len jaong bike ngasang ase kae. Tapi toe hitu sebenar. Iya. Jaong ngasang ase kae. Jadi ya, toe ngance koas nuhu kota ya sebenar, toe ngance bekas nuhu kena. Nai ca anggit ya sebenar, tuka ca leleng. Yo, ema Herman. Jadi ya, tambang koe kole lite ya reweng go'et, agu duri kata mopung pecing lite ite ho'o ga, rei go'et latang te mongkot lonto apa, lonto bongkok, mongkot kole lonto ca golo, nenggitu kole lonto lino ho'o. Nia kut wan kaeng rasa kaeng, kut tadang sangged rangkat agu neka koe pongo sangged jogot. Cala manga koe go'et te toing agu titong hitu, titong latang lawa sa temu tana lino ho'o, cewen keta one temu tana Manggarai. Cewen keta sangged ase kae ami hot uwa one leso ho'o. Mungkin manga koe toing agu titong dite kut co'o keta kut rame raes keta begitu. Hitu ya Ramadan. Iyo. One mai reweng dite kole toe manga wali salang, toe ma wali salang. Iyo. Kapu toe pa'u kole lagi, pola toe gomal. Jadi ya, bo kali nggo'o ite manusia, ame nuhu tae. Jadi ya, beda ngasang apa, sifat. Iyo. Tapi saya kira manusia toe ma beda, ame nggo'o penuh dengan mengerti. Iya. Manusia ata mengerti, pasti bae taung co'o kurut aman. Iya. Kaeng tana, rantang po'ong kaeng jogot. Yo, terutama one mai jaong ngasang ase kae. Iya. One mai jaong ngasang ase kae. Jaong ngasang masalah ngasang ase kae hitu, cama nuhu senduk agu piring. Senduk agu piring. Senduk agu piring. Tetap kurut pande becur tuka. Konem rintuk tau dise, tetap kurut becur ngasang tuka. Pasangan keta. Pasangan. Tapi ata wedol agu ata bapa, ya ame nggo'o ase kae sampe tedeng len jaong bike ngasang ase kae. Tapi toe hitu sebenarnya. Iya. Jaong ngasang ase kae. Jadi ya, toe ngance koas nuhu kota ya sebenar, toe ngance bekas nuhu kena. Nai ca anggit ya sebenar, tuka ca leleng. Yo se reweng, berdasarkan landing lewang tau tombo, sehingga mangan perpecahan belah. Tapi toe bike sebenar, ngasang tau ngasang ase kae. Lewang tau, lewang tau reweng toe tiba tau. Iya. Pendapat. Jadi ya, ata mesen keta, ai kaeng lino ho'o dite sebenar, jadi ya, untuk sementara. Mose dokong. Mose dokong. Lonto lino ho'o. Toe kurut nggo'o sampe tedeng len. Karena be eta mai ite tetap manga Morin. Mese dunian manusia, tetap Mori ata mese kuasa. Karena mata agu mose lobo de Morin. Surga agu neraka toe ita lite. Tapi ita lite surga agu neraka, hot lonto dite reme mose. Lino ho'o ga? One lino ho'o. Toe ita tu'ung lite neraka, cele toe ita tu'ung lite ngasang surga. Ita tu'ung lite neraka agu surga, sementara mose ho'o. Reme lonto. Reme lonto lino. Ame bae lite ngasang surga, ame weli nakeng mese dite hitu surga. Hang ata di'a dite hitu surga, mbaru di'a dite hitu surga. Ame mbaru da'at, hang da'at dite hitu neraka. One lonto lino. Karena toe manga surgan le. Ata ame nuhu tae, ata cama nuhu reweng pede situ. Reweng nunduk. Jaong manga cai le neraka, cai le surga. Ata mesen neraka agu surga one tana lino, remeng mose dite. Makanya ite one lino ho'o sebetulnya harus di'a-di'a sama tau. Di'a-di'a. Di'a-di'a sama tau. Porong nai ca anggit pa tuka ca leleng. Sehingga mangan mongkon lonto. Neka koas nuhu kota, neka bekas nuhu kena. Cala rao neho ajo kali. Porong rao nuhu ajo, nuhu kuru reweng dite. Nggitu. Neka ma jaong ngasang lewang tau. Ame lewang tau ngasang mu'u, porong jam hitu kaut. Neka ma akur sampe diang. Nggitu. Karena ata mesen kaeng tana lino ho'o toe bae lite mata, toe bae lite mose. Ata mesen kaeng tana lino tetap Morin ata kuasan. Hitu jaong ngasang ase kae. Nggitu kole jaong ngasang pa'ang olo. Ai contoh one ca golo lonto. Ca golo lonto. Ce'e beo de ru gami, Beo Wuang. Belum pernah terjadi hiot nggo'o iyo raha keta nggo'o sampe ukur kuat. Paling-paling mata tau ase kae kan. Metek. Meta. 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 Hiot lewang tau tombo. Meta. Meta. Tapi toe sampe tedeng len. Pada saat hitu tara mangan tombo hitu lewang tau hitu. Tapi diang ga di'a. Tapi toe kurut nggo'o paki sa'i dara gala keta. Toe kut paki sa'i dara gala. Toe kurut paki sa'i dara gala. Paki sa'i dara gala. Nggo'o na raha keta hot ukur kuat sampe mata muing keta toe. Toe hitu ata di'an kaeng tana lino ho'o sebenarnya. Nggitu. Karena hitu neraka hitu, hitu pande dite hitu. Nggitu. Hitu kole surga hitu, hitu pande dite. Ata di'an kali. Nia ata di'an hitu surga. Nia ata pande da'at hitu neraka. Nggitu. Toe cai le neraka ho'o, toe cai le surga. Hot pande dite ho'o. Nggitu. Makanya ite ho'o ga neka manga hiot nggo'o lewang tau mu'u. Lewang tau mu'u bom leso one mai minta maaf. Kalau toe le wie one mai minta maaf, lewang tau mu'u. Minta maaf. Toe ma aku lebih lima hitu. Apa bahasa Manggarai minta maaf keta? Ngong pa tegi ampong pa. Neka keta mendo hitu. Neka keta mendo tegi ampong, nggitu ke Manggarai. Tegi ampong. Tegi ampong, Mori, ampong ta sala daku bo ge. Nggitu. Minta maaf. Ngong na tegi momang. Tegi momang. Baeng pa agu momang. Am calang de kebun. Nggasel le kebun pa. Nggasel le ketobo nggitu. Am ladeng hitu ke kebun. Nggitu. Harus dengan berbesar hati te Melajun itu harus. Jangan sampai gitu nggo lite, sampai kita lagi wae perkara kok sampai tedeng len. Amen ku tae le so, ayahku pernah kalau ya taen nggitu danong. Rameng masa uwa, rame pakai. Nggo tadi sia de lo ase meu generasi penerus. Menang dan kalah, kalah tetap jadi abu, menang tetap jadi arang. Rombo tana cepagat te hau weri welu ce pu'u mosen, hau buang uang miliar untuk perkara. Kapan selesai itu uang bila kau menang untuk perkara? Nggitu taen. Ata mesen, ame ata mesen rombo kat langang leko wase kat. Ame rombo cepagat pe Mori leko bagi sua kat. Ukur kat cepagat hitu ya leko bagi sua. Bagi keturunan orang aman. Daripada rombo kudut weli te weri welu ce pu'u buang seng miliar. Te ngo perkara. Itu menang jadi kaya, tetap menang jadi arang. Kalah jadi apa? Kalah jadi apa? Karena ce pu'u weli te werin welu kau menang. Hanya karena gengsi, hanya karena gengsi. Hanya seng dite ga miliar. Cepisa kole miliar kole, ce pu'u kali welu bo werin dite menang. Nggitu. Ata di'an kali ga bantang cama. Ata di'an bantang cama reje lele. Nggitu. Nia hitu kaeng do'ong agu dungket, nitu bantang. Nggitu. Ame rintuk tau wina rona ge. Ame rintuk tau istilah cama nu senduk agu piring. Oh nggitu, nggitu kiri. Tapi ame nggo rintuk tau hae kilo. Jadi neka keta manga tae hio nggo hio pande bike merkan. Toe ma guna. Emosi keta bodok hitu ngasang. Emosi bodok. Kekar taung gelas. Kekar taung gelas. Jadi kole me diang, weli kole ata weru. Oke kole seng. Kan bodok. Nggitu. Ata mesen, ame toe senang le hae kilo, ame toe senang le hae kilo. Contoh pribadi ke koe Mori. Ini vecil sih. Aku Mori. Bakat segala bakat. Bakat rekod kesa lo. Jadi ya, nia mana? Ame jauk kat ise. Nia mana maeng ketel hio aku, nitu aku. Oh, itu apa? Jauk le hae kilo, jauk le hae kilo holit. Ame cuak kali. Hau a, coba kata koe tampane. Manga lelo, ame toe senang kole. Karena hitu ata aman. Neka ongga. Kurcol itu rugi. Neka. Kan penjara kole dite ga. Iyo, iyo. Iyo. Kenal undang-undang. Toe di kenal undang-undang. Panggil ende ema na. Anak rona apa? Benar, benar. Mai tau ende ema na sebab cai tuang nggitu. Benar, benar, benar. Kalau mai dia. Nggitu, nuhu nia anak dakun, nggitu kole di hau laku. Nggitu, itu pecah tuang hitu tong urusn. Tapi ata mesen kan te lino. Sala mole ba weki apapun, ata mesen, nah, tombo keta. Tombo. Dia lah, ame salan kat ba weki daku toe senang kole. Itu gitu kan. Kan putus asa hia. Kut kole hia, bo ma pihing. Kan apa buktin tong ce anak rona ta bener. Bo ma buktin gontong coret. Apa me hau? Mai lejong kata. Tombo masalah. Tombo como. Cuma tombo como. Ata mesen kaeng kilo hitu. Reweng hitu. Reweng hitu. Aku de ame nggo. Neka keta ya. Neka keta ongga, neka keta muda atut. Neka, ata mesen, neka senang ba weki daku kole. Hitu ka. Kan putus asa ya. Tidak mungkin kole tu'ung ya. Ngo na mau ha jauk ka. Kan nggitu. Ame nggo ga jauk terus hia ga. Hindar kat e. Oh, itu caran strategin keta. Kut taung bae lah, kut taung bae. Hitu cuma ingkos kon dia. Hitu. Luta hobi hio kon. Hobi ata di'an, kut pande apa? Lembu ko apa? Pande mambal, pande apa hitu? Pande lik, pande aro, amen aro. Apa de aro kata? Pande aro. Pande karos nain. Nggitu. Ayo melo tang tuh, balik kole hitu tuh. Nggitu. Selesai kat e. Tapi hio bo te ka toe ma gunan ame pande ngai ngaok, remeng lonto kaeng tana lino. Yo. Surga neraka ho'o, remeng mose dite one tana lino. Toe ita lite surga, toe ita lite neraka. Tapi ita lite neraka agu surga, hot kaeng dite sementara mose. Cirang agu hembet. Cirang agu hembet, hot kaeng dite. Toe hang senang tite, toe hang ata di'a tite, hitu neraka hitu. Hang ata senang, nakeng mese tite, hitu surga hitu. Hitu pate hitun bo ge ya, Ema Herman. Cala manga kole ya toing latang ata uwa leso ho'o kole, nggitu kole nggerolon tae ya, lonto one lino, tana Manggarai ho'o. Kut gori gejur kut na mbara wengko weki ho. Co'o tadi anu mungkin ame ne Melaju ga ya. Apa ata perlu, giat-giat ite, kiat-kiat kudut a. Apakah harus dempul wuku tela toni kut nang bara wengko weki? Hitu cala manga tombo situ, go'et situ. Jari bo hitu kole ga, Mori. Yo. Nggitu. Aku sering toing mantar koe, mantar de ru. Jadi toe toing keta nggo'o, hau fri hitu. Co'o lite a, hau fri ho'o. Tapi toing daku hanya sua kali toing laku. Ai suas daku mantar ata rona, bentas laku, nana, mai ce'e. Toing daku pili kat sua. Sua koe. Sua koe jera laku. Te apa kat somong kusta? Eme ngoeng bora hau, kerja. Hitus tana, hitus kope. Eme ngoeng lengge hau, toko terus. Pili sua. Asi kerja. Asi kerja pe nana, eme ngoeng lengge. Sua koe hitu, daripada ite, ngo kawe haju e, ngo babar e, ngo tewa sawa e. Kan repot hia. Eme jera lite, eme jerak nggo'o, nia tapi ingat laku tadi ga. Pili kat situ sua. Kau rajin, kau mau kaya. Kau malas berarti kau miskin. Nggo'o nana, toe becur bara koem. Bora ata mesen itu adalah isi kampung tengah. Ngong becur tuka koem hau ga. Eme kerja hau berarti becur tuka. Hitu bora hitu. Toe bora nggo bora keta, nggo bora ma do paeng do ringgit. Bora becur tuka. Eme toe darem tuka berarti bora. Luar biasa, iya. Tapi tombo ata mesen lite eme kudut paham tu'ung nana, pili suas hitu kali. Daripada ite jera. Eme ngoeng bora, ho'o, eme ngoeng bora hau, hitus tana. Ho'o kope. Ho'os kope. Bancik. Ho'os bancik. Eme ngoeng bora, kerja. Eme ngoeng lengge kali ga, eme ngoeng lengge, toko terus ga. Asi kerja. Hitu sua. Sua koe, daripada ite poli jerak ngo kawe hajun, ai ngo kole babar hia ge. Repot e. Ca kali aku, jerak ngo kawe hajun, jerak ngo babar. Mata de emosi ya kan. Makanya atur le run hia. Entah kerja apa nih, yo pokoknya hau kerja. Eme ngoeng bora. Eme ngoeng bora. Nggitu. Apa kat kerja terus, ngoeng bora hau. Nggitu. Nggitu. Sua kat. Singkat, padat, jelas. Itu sebagai. Iya. Turung cemol ge, Ema Herman a. Co'o, cala manga toing kole agu titong latang ta naring Jari ho'o pe ta ite. Ne wa ite hot apa ngasang boto tadang agu agama ga, apa ngasang nika becang ga, cala manga kole situ toing latang ta ngong jari Mori agu Ngaran ho'o pe a. Iyo. Apa ata perlu panden ite? Iyo, kareng Mori. Iya, hia keta buat, pu'un kuasa. Iyo hitu. Co'o keta? Kadang kala aku, eme nggo lite ya, kemungkinan rusi usang. Ai sama nggo tae dise. Eme mai tentu ama hitu bela bae, berarti cai usang. Mokong hitu tanda beno. Alasan pertama, karena ata mesen hia sor monggo. Sor monggo, nggelak. Nggelak nata. Sor monggo. Sor monggo nggelak nata, pujut mu'u saka cangkem kamping Mori bate Jari agu Dedek. Toto nai molor dite, palong nai ata bakok kamping hia. One mai tegi dite, porong pati koe kamping ite nai ata ngalis, tei kamping ite tuka ata ngengga le hia. Nggo poli liha gu pecing, ai hia ata mesen kuasa. Nah, nggitu tae diha. Eme nggo te tegi sesuatu, nggo tae dite, Mori, nggo poli laku gu pecing. Ai ite ata mesen kuasa. Neka lelo koe laning leko, neka koe babang laning sala. Hitu taen hia, eme tegi lite. Neka koe lelo laning leko lite, neka koe babang laning sala. Oke koes ndekok koe daku lite. Weweng koe sangged ndekok ata mese. Neho mai pekidak langa wakar. Nggitu. Tong terang hitu, porong pati koe jari ite, te ingat sampai curka bingung. Hitu ai ite ata mesen kuasa. Nggitu. Eme nggo tegin nggitu dite kamping Jari agu Dedek, pasti tei diha. Gesar wa mai na. Gesar wa mai. Hio bo, toto nai molor dite, palong nai ata bakok. Toto nai molor, toto nai molor, palong nai ata bakok kamping hia. Kan ite sor monggo dite. Nggo taen pande dite. Nggelak nata. Nggelak nata. Pujut mu'u taen ata tu'a hitu nggo, saka cangkem kamping Mori bate Jari agu Dedek. Nggitu. So hitu ta Ema Herman. Neta leso hitu hitu. Toe e. Ya, ya. Toe do keta. Ya, ya, pada awalnya. Pada awal, eme nggo pe hia, tae ite weri bibit ge. Tae ite apa ge. Laing ngaji laku. Iya, so, nggo, eme apa aku kan ma woja ta mai kan, na'a watu hitu laku. Ma laku kan na'a woja. 3 minggu. Oh, mau stor itu, wangka. Iya, kan tegi berkat. Kan tegi berkat pertama. One mai sor monggo nggelak nata daku, pujut mu'u saka cangkem, Mori. Ai ite pe buat tana. O, nenggitu. Kain dan. Pati lite ngasang hasil, tei ngasang becur. Pati ngasang hasil, tei ngasang becur. Pati ngasang hasil lite, tei ngasang becur. Ai kukut nongkor ngasang po'ong. Lani sem kepe le lite olo, tadu lau. Tadang das ngasang da'at, hama. Tei lite wancing garing, we'ang ngasang gerak. Sama nggo tae dise, betul. Ada apa, Bu? Te rawat woja hasil. Ata mesen hitu. Idik agu tilir. Idik agu tilir. Idik agu tilir. Ngaji kami idik jari. Juga ga Mori Jari gu istilah woja. Gesar. Idik agu tilir. Kan idik hitu ngasang. Agu tilir. Tilir. Tilir ngga tae hio de, eme kan hasil hia ga. Tilir hitu ya. De ngisin tu apa? Iya. Nggitu. Nggitu, idik agu tilir nggitu. Lan tetap, tetap manga hitu. Ampur ata tu'a dar, hanya apa. Apa kaut e? Hanya ite hemong. Hemong agu mamur pande data tu'a. Nggitu. Bo sebenarna tradisi Manggarai ho'o danong. Luar biasa. Iyo. Tradisi ho'o danong. Nggitu. Hanya hio bo lite ga, hemong agu mamur, kembelejak. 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 Pisar ka sota. Iyo. Iyo. Kembelejak. Kembelejak. Hae, apa keta bo le maki, apa keta? Kembelejak. Kembelejak. Kembeleis. Kembeleis, kembeleis. Iyo. Co'o ge. Nggitu. Kembeleis hitu ngasang. Eme nggitu nggo'o. Kembeluak. Kembeluak keta kulas hio. Tu'ung, tu'ung. Nah, namanya te jera ga pisik gesar. Mese nai. Kembeluak. Kembeluak ngasang. Mese nai keta me ta. Neka keta hitu. Neka keta hitu. Neka pake sio. Iyo, ata mesen surga agu neraka ho reme mose ho'o lite. Do-do pande di'a. Do-do pande di'a. Nggitu. Gauk, katu ke tega, naon gauk. Hitu ko. Toto keta molor tu. Porong neka mangas dang rangkat sama hae ata, jogot sama. Apa kole one mbaru gendang, pisa ngkali masuk mbaru gendang aku. Sampe tabe aku kong nggitu. Nanti kole lelo, ata mesen keta di'a. Hitu. Hae, gue pe ne tura repeng serop so'o, ene ko repeng bate. Siga mangar butir so'o. Nggitu. Luar biasa e. Eme lako tugas dami ho'o ge, ema Herman. Lako tugas misalnya ai lambung mbaru, lejong beo, bukan ne tengah beo nggitu. Manga kole ngaji khusus kole hitu. Cala goe, misalnya sebelum berangkat, cala gesar kole, gesar ge tilir kole. Kadang kala ta. Oh, nggitu. Ai kadang kala, ai mesen, ai nggo'o cala ka'eng tana lino ho'o lite. Jadi ngaji de ru dite kadang kala tidak terima. Tapi eme ngaji data pasti tiba le Mori. Oh. Contoh, co'o kaut dapat ngaji data. Contoh, umpaman kraeng ho'o, kraeng kesa mu, ti rongko kamping aku. Nggo'o tae, rongko kraeng hitu. Berarti ban lako, cai di'a pe, ma di'a tu'ung ge Marsoni. Ngaji situ. Ngaji situ. Hitu. Denge lami nggo'o tae dami, itu adalah saksi di mata Tuhan. Nggo'o tae dami hitu. Oh, di'a tu'ung ata hitu kan, nggo'o tae dami hio, di'a tu'ung. Berarti dia itu orang baik. Perkara tanpa saksi pasti kalah. Perkara ada saksi pasti menang. Hitu ya pa nggitu. Konem ko do-do ngaji dite, tidak sesuai dengan perbuatan tidak ada guna. Konem ko nggitu, tikul cukup tikul ite, dion kin pande, toe manga gunan. Ata mesen ho'o pede lite. Karena setiap kali, karena memang weri lite pasti ada tumbuh. Yo, tae daku, eme do weri one ata, eme nggo'o ite pake nggo'o lite. Contoh, ase daku ho'o pe, ai sering main aku tirong kontak. Aku tentang hia di'a tu'ung. Di'a le Morin nggo'o, oh, di'a tu'ung mata ge ata hitu kan. Hitu hia, mata di'a. Weri woja ako woja, weri latung gok latung. Nggitu kole hitu. Luar biasa. Ampong nggo'o dite ngaji, contoh one keluarga ru ga kole ite kadang kala nggitu. One keluarga daku dite kadang kala ada doa, ada yang rambang, rambang sua. Contoh pribadi kaku, ai aku ata Katolik keluarga kaku ngaji. Kalau hitu pande inu kemana? Karena istilah data hitu purang kaba. Purang kaba. Purang kaba. Nia ata ces, kemungkinan hitu ata ces, am lep lain. Am hitu ata kolang, aman ngoni hio ya kan. Nggitu. Pake taung. Ai hitu kole bidang beli hitu main. Nggitu. Manga kat le Morin atur nggo'o hitu ata di'an. Pake keta. Pake taung, misalnya. Nggitu. Ai do da'at ce'e ho'o mendaru. Ai aku sering belajar. Ai do kawe obat kole kaku ce'e ho'o. Obat tradisi so'o pe. Karunia. Sekarang kayak, eme nggo'o, sampe nggo'o tae diha. Apa sampe hia? Ai contoh ka'e ho'o pe daku hitu. Belah, komplit beti diha, komplikasi. Liver, jantung, bengkak hati, disentri, semua pada kena. Te liver laku keluar. Te apa? Disentri keluar. Ngo eta, aku tanya, "Ai hau ngo eta ka?" Eta. Sehat ho'o. Wih, luar biasa. Nggitu. Iyo. Hio bo lite ga, segala dedek de Mori Kraeng guna te sangged manusia. Ai ata bae lite, kira-kira apa khasiat ho'o? Kegunaan daripada ho'o apa? Oh, di'a tau. Di'a bawa, ata mesen keta ka'eng di'a-di'a reme mose. Karena toe manga gunan, kuliah daku lau untuk apa? Perkara rebut tana de so'o, tong wie mata untuk siapa? Nggitu. Ata mesen pas kat, paling barang situ ga pas kat. Tiba di'a ho'o. Tiba di'a ho'o. Oke. Wali di'a, tiba di'a, maksudnya. Iyo, bo lite ka'eng ne lo, ai le Mori Kraeng mata mose ho'o. Baka tau leso ho'o tong, atau wie mata pernah peti me. Oke, bon retang ho dia lalang koas, baka tau doni wie, tidak ada guna. Yo, bo reme mose ho'o, di'a-di'a cama tau, mesen. Di'a-di'a cama tau. Hiang agu momang. Hiang agu momang. Nggitu. Porong nai ca anggit, tuka ca leleng. Kope oles todo kongkol. Kope oles todo kongkol. Neka woleng tae, neka woleng curup. Karena toe manga gunan ngai ngaok. Surga agu neraka ho'o reme mose. Toe ita lite surga, toe ita lite neraka. Tapi ita lite hot reme mose. Nggitu. Baik, sudah. Terima kasih banyak, ema Herman, latang te nai ngalis tuka ngengga dite, toing agu titong, pedeng, toing agu titong, pedeng, rebong dite latang te sangged lawa temu tana. Jadi, wali di'a, tiba di'a. Iyo. Terima kasih banyak. Iyo. Luar biasa.